Videorangko niksojokode, bilongen inaba saksa dika mo. Unigimin ian dakgipa videorangko angade like-ba ka·ja, comment-ba ka·ja mo. Hello, ripengrang, digi mangnade videorangde haida clear ong·janaba donga, aro nitojanaba donga mo, ripengrang, digi mangna. Da·alo anga na·simangna digi mangsako angaba ia social media-ni through na·simang sakantinan changjaoba, sapjaoba, ma·sigipa, seng·gipa, rakgipa, changgipa ong·jagenchim ong·oba, na·simangna anga digi mangsa agandapatani ba skiatani, skidapataniko on·atpana kusi ong·a. Indiba anga an·tangko dal·bata, an·tangko seng·bata ine ong·ja, aro an·tangko ia dakgipa kattarangko agannade anga kraede nikjachim, indiba bati bati nidikaniko dakruruani gimin anga ia videorangko tariatna gita na·simang sakantion kemako bi·atenga. Angni agananio iano banobarang maiba gualani ba jajanirang ba sakoba maiba dake sanaba gisik saanirang donggenchim ong·ode, angko kema ka·pachina na·simang sakantikoba anga mol·molatenga mo. Ripengrang, unigimin an·ching videoko joljol niange knae ra·angna mo, ripengrang. Anga iakosan dike aganatna kusi ong·a. Da·ruru social media-o viral videorang mo. Da·ruru social media maidake viral ong·enga, na·simang an·tang an·tangni a·selan viral ong·enga mo, ripengrang. Chanchibo, na·a an·tangan ia videoko viral ka·jagenchim ong·ode, ba na·a an·tangan ia videoko tarijagenchim ong·ode darangba ua videoko viral ka·jachim mo. Indigemingna na·a jekon video tarimingna na·a skangan viral ka·chenggipa ong·ode, ia videoko gimikan nikemingna viral-de ka·chongmotaigen ine na·a gisiko chanchi ia indake social media-o na·a namgijagipa viral videorangko ra·bajachina ba upload ka·bajachina ine anga na·simangko mol·molatenga mo, ripengrang. Aro da·oruruni chasongo saoba saniba jikgipako seke katangengana, saoba saniba segipako mikchatokengana, man·tokengana mo. Me·apako nomilrangba man·engana mo. Aro saniba jikgipa saniba segipako seke katengana. Saniba nokdango sakoba hala ka·engana mo. Uandakgipa videorangko salantin social media-o, Facebook-o ong·jamaina, YT ong·jamaina niksona gita man·enga mo. Unigimin anga iakon dike aganatna sika, na·simang angni aganatanio haida ong·ama ong·jama mo na·simang check ka·e name nibo, name chanchie ra·chengbo mo. Skanggipa na·simang uandakgipa kragijagipa videorangko video ka·nabe, video shooting ka·nabe mo, video shoot ka·e iako na·simang social media-o upload ka·nabe mo. Social media-o upload ka·genchim ong·ode, ua videoko nikjokode, aioba ia videoko ra·e clips-ko ra·napemna video tariatgnok. Aro aioba saksaba ia videoko ra·napemna video tariatgnok mo. Na·a an·tang ia videoko niksojokode, bilongen na·ade gisikode suk ong·jajok mo. Haida saobade bare dapiba tariatnaba dongjok, saobade chongatnaba dongjok, saobade saiatna inatnaba dongjok. Uko na·a chakchikna man·jagenchim ong·ode, uandakgipa videorangkode mamung saloba taripanabe ripengrang mo. Nagimingna ua Facebook page ba YouTube-o niksoenga mo, mijao ua me·chikko saksa ma·gipani segipako ua me·chik man·ahana mo, mikchahana, uko rim·a man·akon mo. Rim·a man·ani gita uko dingtang dingtang kragija kattachi, kra ku·atogija kattarangchi bichal ka·emna uko sing·sing sing·teke roenga mo. Ua indakgipa video-rangko na·simang man·a dipet social media-ona ra·bajaode angade name nikachim mo. Maina inoba ian dakgipa video-rangko tarie mingna social media-o upload ka·genchim ong·ode, an·ching nisugiparangnaba bilongen nidikani, kratgijani, kratcha·ani ong·a mo. Aro jekon na·simang video tarienga mo. Kaliba me·chikrarako dos on·e mingna, video tarie mingna na·song upload ka·enga mo. Chanchibo na·song. Me·chikba me·chik saksanarichi indake dakna man·ja. Ua me·asaniba dos dongengen. Me·asakode maina na·songara social media-o mesokatja? Me·chikrarako maina mesokata? Angaba an·tang me·asa ong·e mingna aganatenga iakode mo, me·chikrarako. Jeba ong·bo, me·chik me·asako sakgnikosa apsan bichal ka·na nanggen. Me·chikrarako saksanko mamung saloba bichal ka·ani dongja. Me·chikba saksande dusi dakna man·ja. Me·asa me·chik sakgnini dusi ong·esa uade indake ong·enga. Uni gimin, na·simang ian dake dakna sikjagenchim ong·ode uako social media-ona ra·banabe mamung saloba. Social media-ona ra·bajokmanjokode, exactly real-kosa bichal ka·bo, real-kosa dakbo. Uade public-rangba nisuiba ukode nidikni ong·aia mo. Uni gimin anga na·simangko mol·molatenga. Mikkangchi ian dakgipa video-rangko ra·bae na·simang social media-o viral ka·bajaode nambatgen mo. Aro man·a dipet na·simang ian dakgiparangko dakgenchim ong·ode, me·chik me·asa sakgnikosa na·simang bichal ka·bo, dokna nangode dokbo. Aro na·simang iakon dakani batere songo nokko na·song mama adatangni melae na·a jekoba agan dokdringni na·simang uamangko namataona ra·angpabo. Imna social media-ona ra·baide na·simang ian dakgiparangko video-rangko ra·bajaode nambatgen. Uade kraani ong·ja aro rasong ong·ja mo. Social media an·ching namako dakna, namako an·chingni ripeng skarangna, an·chingni viewers-rangna, an·chingni jongno ada, mama, ma·di, ma·jong, apa, awang, gimikna an·ching namako dake video-rangko tarie kusi ong·atna, ka·dingatna an·ching bosong ka·na nanga. Na·a comedian ong·ode comedian-niko ka·e dongbo, na·a blogger ong·ode blogger-niko ka·bo, na·a film or actress-ni kamko ka·genchim ong·ode ian dakgiparangko na·a ka·e dongbo. Uni gimin angni aganatanide iasan ong·aigen, uni gimin na·simang angni aganatani ong·ama ong·gen, na·song chanchi name nibo. Angade an·tang mansade ian dakgipa video-rangko nikjokode bilongen ninaba sikja, nidika mo. Uni gimin ian dakgipa video-rangko angade like-ba ka·ja, comment-ba ka·ja mo. Open ka·gen, nigen, angade donate. Angade mamungkoba dakja mo, uni gimin ade. Jean content, an·tangni content-koba namakoba je nangako u·iatna nanggipa, je video-ko na·a namako na·a u·iatna sika, ukode na·simang u·iatbo mo. Uade nangchongmotgipa kamrang ong·a. Indiba ua da·oni gita kuat tugijakoba nidikgnigipa video-rangko na·simang social media-ona ra·bajachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Iano angni video aganatanio na·simangna saobana gisikni saanirangba dingtangni chanchianirang donggenchim ong·ode, angko kema ka·pachina na·simang sakantikon anga mol·molate. Ianon angni agananiko aro angni video-ko dontongaina sakantinan. Bye bye.